بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, бу мажлисибизни бугюн жыйылгъан, оьзю рази болагъан, оьзю къабул этген, гюнагьларыбызны каффарат этеген, даражаларыбызны гётереген, къалкъаларыбызны яман хасиятланы тайдырып, яхшылары булан безендиреген, Пайхаммар алейгьиссалату вассаламгъа ва асгьабалагъа сюювюбюзню артдырагъан Аллагьу Таала учун болгъан мажлислерден болма Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бугюн август айны 10-унда, 2020-нчы йыл. Сыйлы болгъан бийлерибиз асгьабаланы хабарларына, 77-нчи асгьаба Абу Акъил ал-Аникъи деген асгьаба. Муну аты Абдуррагьман, Абдуллагьны уланы. Тек белгили болгъан Абу Акъил деп кличкасы бу. Уланы болса, шону атын къоюп, Акъилни атасы. Бу асгьабаны хабарына биз, иншааллагь, англажакъбыз, нечик бусурман адам къыйынлыкълар болгъан заманда, бусурманлагъа авур болгъан заманда, къалгъан бусурманлагъа да къыйын болмасын деп, шоланы юреклери сынып къалмасын деп, нечик бир-бир затны яшырып, бары да бусурманлагъа айтмай, биз оьзюбюз билсек де, дагъы адамгъа билдирмейик деп юрюме тарыкъ ишлер бола. Сонг да бу асгьабаны хабарындан биз англажакъбыз, нечик арабызда яхшы адамланы баракаты, яхшы адамланы яхшы затгъа къоллап билмек, не затгъа тийишли, гьар адамны оьзюню тийишли затына къолламакъ. Масала, гьали ата-ананг бола, гёребиз, биревлени ата-анасын къоллай. Миллионлар булан, масала, акъчалары бар, атасын шофёр этип тутгъан 10 000 манатгъа. Аллагьу Таала атангны сен шофёр этип тутсун деп бермеген. Олай акъчаларынг бар буса, атангны сыйла, савгъат этип бер. Башгъача, гьар затны оьзюню къоллайгъан заты да бола, къоллама ярамайгъан затлар да бола. Бир масала айтаман муну. Гьали гелейик асгьабаны хабарына. Умар асгьаба, радияллагьу ангьу, шу асгьабаны гьакъында айта: «Ма зала Абу Акъил ясъалуллагьа шагьада». Абу Акъил таймады, бир де токътамады Аллагьдан тилей туруп: «Аллагьым, магъа шагьит болуп оьлмеге насип эт, къазаватда динни гётере туруп». «Ва ятлубугьа мингьу гьатта налагьа». Шу Аллагьдан талап этеди, оьзю сюеди бек. Ва шону ахырда алды дей. «Ва лакъад кан», гертиден де, шагьитлерден болду. «Ма алимту мин ахъяри асгьаби набийина Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам». Дагъы да Умар асгьаба шагьатлыкъ эте тура, асгьабаланы арасында шу яхшыларындан бириси эди деп айта Абу Акъил. Муну кёп аз адам биле. Яхшы болмакъ учун яхшы амаллар этме тарыкъ. Боп-бошуна яхшы деген ат да болмай. «Истафгьала амру Мусайлиматал каззаби ваштадда». Гьали бу оьзюню яшавда гёрсетген ерлеринден бир ери. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам дюньядан да гетип, кёп арадан аз заман да гетмеди. Абубакар асгьаба башлыкъ юрютюп турагъан заманда ялгъанчы пайхаммар чыкъды, «Мен пайхаммарман» деп. Ялгъан кюйде Къуран аятлар да тизе туруп оьзю. Башгъа пайхаммар айтгъандай мен айтып боламан. Къуран аятлар йимик деп, «Аль-фил, ва ма адрака маль-фил», «Алам тара кайфа фаъала раббука би асгьабиль-фил» деп Къуранда гиччи сурат бар. Огъар ошатдырып бизге айта болгъан. Фил, сен не билесен не фил экенин? Ону узун танаву бар, къысгъа къуйругъу бар деп, шолай бир тизип бизге айтып, кёп халкъны инандырып къойгъан болса да оьзюгер, бир заманда да шу бусурманлагъа шу кюйде къыйын болмагъан кюйде кёп халкъ табиъ болгъан артындан. Гёресен, Аллагь адашдырмасын. Яни пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гёз алдындан тайып битмеген, шайтан не гьалда ишлеп къойгъан. Шонча бусурман болгъан халкъ шо Мусайламатгъа табиъ болуп, бусурманлар булан ябушгъан. Бу къыйын болгъан бусурманлагъа неге, неге тюгюл эсе, оьзлени ичиндеги халкъ булан ябушма тюшдю. Къырдагъылар булан ябушуп турагъанда. Шолай, гьали бу Мусайламатны къалмагъалына гиребиз. 40 минг адам жыйылгъан. Шо тухумундан оьзюню, нечик уллу тухум болгъан о. Бану Гьанифа деген тухумдан 40 минг адам жыйылгъан. Билмеймен, оланы акъыллары 14, 15, 20 яшда болгъандыр да алдын. Бану Гьанифа къавумундан. Ва загьаругьум, олагъа ёлдашлыкъ этди, кёмек этди дагъы да 20 минг, гьар тюрлю оланы бир союзниклеринден. Араплар булар барысы да. 20 минг, 60 минг адам болду. А бусурманланы бир санаву аз болгъан вакътиси болгъан. Яйылып, бары да динни яябыз деп, о якъгъа, гьар бир якъгъа гетип. Араплар, арапланы историясында, гьали биз римлилер, олар эсгердик, оланы 100 минг, 200 минг бола эди. Перси. Арапланы давларында лап уллу аскери де болгъан. Ва кана фил вакъти нафсигьи. Шо вакътисинде шо Бану Гьанифа деген адам, къараса, интернет ёкъ. Нечик бир шайтан о адамны ичине гирип, халкъны башын алдатып къойма бола, аз заманда шонча халкъны оьзюне бакъдырып къоймагъа. Бусурманланы аскерини санавундан нече керенге кёбейди деп айта шогъар ки. Ва лам якунил хатару ддагьиму аллази гьалла бил муслимин анзака макъсуран ала Мусайлиматил каззаби. О гюн бусурманланы къайгъысы янгыз ондан тюгюл эди. Гьали бу ялгъанчы пайхаммарман деп чыкъды. Ондан алдын, пайхаммар дюньядан гетген сонг, кёп бусурманлар динден тайып бара болгъан. Динден тая дегенде нечик тая? Намаз да къыла, ораза да тута, гьажгъа да, бар затгъа рази. Тек биз закат берме сюймейбиз деп тура болгъан адамлар. Акъча яман авур. Абубакар асгьабагъа къаршы закат бермейбиз деп тургъан. Олар булан ябушуп тура болгъан бусурманлар, арадан бу да чыгъып геле къалды. Абубакар асгьаба: «Олар, закат бермейген адамны мен оьлгюнче я да бережек, я да капирлер булан дав этегенде йимик, шолар булан дав этежекмен», — дей болгъан. Умар асгьаба радияллагьу ангьу: «Я, олар намаз къыла чы, олар ораза тута чы», — деген. «Валлагьи, — деген, — бир тюени башын, пайхаммаргъа береген закатны бермейбиз десе, мен шо булан дав этемен», — деген. «Пайхаммаргъа береген затны гьали де берсин. Мен дав этемен, — деген, — намазны да, закатны да арасын айырагъан адам», — деген. Шо чакъы да гёресен, къаршы тургъан заманда дав этме де гёрсете. Тек гьали гёресен, бу ерде дагъы да уллу проблема чыкъды. Не зат чыкъды? Ялгъанчы пайхаммар. О яман, ону зарары уллу, гьали бу закат бермейбиз дегенлерден эсе. Олар булан сен дав этмесенг, олар сени булан дав этмей. «Бермейбиз, — дей, — бизин къойсагъыз, биз оьзюбюз турабыз», — дей. А булар дав эте. Булар саллай арапланы гёрдю шу бусурманлагъа болгъан абурну. Бу Бани Гьанифа деген къавум бу абурну саллай оьзлеге сюйюп къойду. Гьатта пайхаммаргъа яза болгъан: «Гьей пайхаммар, топуракъны эки бёлейик», — дей болгъан. «Яртысы сагъа, яртысы магъа», — дей болгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам язгъан: Аллагьны элчисинден ялгъанчы Мусайламатгъа деген. Топуракъ Аллагьныки деген. Аллагь кимге сюйсе, Аллагь къоя ону деген. Сен тюгюлсен ону пайлайгъан. Аслу шолай хабар. Дагъы муна гьана алгъа салып тура Абубакар асгьаба, къоюп буланы да, арасында бу Мусайламат булан давгъа урунма. Эгер шолар, шо вакъти Мусайламат деген ялгъанчы пайхаммар, бу къавумну, бусурманланы оьте къойгъан буса, дагъы ислам динни алгъа бармагъа гьали къалмай эди деп айта. Шунча гьали битип къала эди деп айта. О герти пайхаммар къыямат гюн болгъунча умматы гетме тарыкъса, гьакъы ёкъ. Аллагьу Таала къадар этип къойгъан буса дей. Алгьамдулиллагь. Болмагъан. Гьали бу ерде Абубакар асгьаба давгъа сайлай Мусайламатгъа бакъдырмагъа кимни? Абу Жагьлны уланы Икрима асгьабаны. О да Икрима, эшитгенсиз. Абу Жагьлны да яман гючлю адам эди. Ону уланы Икрима дагъы да бек гючлю, давларда ябушуп бажарагъан адам эди. Атасы капир кюйде оьлдю, тек уланы лап ахырынгъы ери пайхаммар булан дав этсе де, Икрима асгьаба бусурман болуп къалды артда. Амма къоччакъ улан эди. Капир буса да, капир вакътисинде де, бусурман болгъанда да. Адамны яшаву ничик аришине. Давну еси деп айта Икрима асгьаба. Ону тувуна, Икриманы тувуна дагъы да Абубакар асгьаба лап гючлю ябушагъан, къылычлары оьтюле деген затны билмеген асгьабаланы сайлагъан Абубакар асгьаба. Бир де шу оьтюлген деп гелмеген бары давда. Шулай асгьабаланы сайлап бугъар, гьа, сиз шу Мусайламатны масъаласын битдирип гелигиз деп. Икрима асгьаба жыйып аскерин де, оьзюнде бар аскерин, биз эсгердик, булар аз эди, олар кёп эди. Урунду. Оьтюлдю, болмады. Булагъа бек гюч этди Мусайламат Каззаб, оьзюню аскери де булар. Абубакар асгьаба радияллагьу ангьу бек ачувланып, бек къыйналып, хабар эшитгенокъ Икриматгъа билдирип йибере. Мадинагъа гирип гелмесин. Оьтюлдюк деп, шунча къоччакъ бусурманлар оьтюлюп гелсе, къалгъан бусурманлар да сынып къалар чы юреги. Гёрегиз, Мадинагъа гирип гелмегиз, бусурманланы гючюн сындырмагъыз. Шо еригизде туругъуз дей. Сонг Абубакар асгьаба, муна гёресен, бу ерде яза Икримагъа, айып эте туруп: «Я, сен неге алгъасадынг? Энни сиз гючлю бусагъыз да, бажарывлу бусагъыз да, деген, игитлигинг бар буса да, тангала урунуп токътама тарыкъ тюгюл. Гьазирлигигизни гёрюп, аскерни жыйып битгинче неге гирип къалдынг давгъа шолар булан?» — деп, огъар ачувланып язма да яза. «Ла араяннака ва ла тарани». Мен сени гёрмейим, сен де мени гёрме, дей. Гелме къырыйыма, дей. «Ва ла таржианна илал мадинати», Мадинагъа да къайтма. «Фатугьина азаимал муслимин», бусурманланы къалгъанланы да сындырып къояжакъсан, деген. «Ва тафутта фи адудигьим», оланы гючюн де бош этежексен. Болса да, олай хабар етишмей къала. Бусурманланы кёп осал этди деп айта, Икрима баргъан асгьаба, о гючлю асгьабалар барып оьтюлюп гелгенлигин хабар бек чайкъады деп айта бусурманланы. Ва гёзлерин олар ачды деп айта. Мусайламатны оюн рагьат оюн тюгюл экенни. Ва гьаббал халифату, шонда Абубакар асгьаба ислам динни къутгъармагъа ва бусурманланы къутгъармагъа, шу оьзлени къуршап алгъан къоркъунчлукъдан бары да къайда бусурманлар аскер гетген буса, бары да бусурманланы жыйды деп айта аскерни Мадинагъа. Биринчи задание гьали шу. Шуланы токътатмакъ. Закат бермегенлени, олар булан дав этегенлени барысын да къоюгъуз гьали. Шолагъа гюч етейик, Аллагьны изнусу булан оьтмеге деп. Гьали къарагъыз Абубакар асгьаба этеген затгъа. Аскерни, бусурманланы пайлады уьчге. Бек арив тактика бу. Любой затда, любой ишде ишлей буса да, рабочийлеринг бар буса да, гьа, бирче барыгъыз да шу затда, шунда ишлегиз десенг, къайсы ишлей, къайсы ишлемей билинмей. Тюгюлмю? Гьар бир ишге алып гелесен рабочийлени, бары да булгъанып тура, иш чыкъмай. Гьар сен шуну эт, сен шуну эт, сен шуну эт деп айтсанг, билесен, къайсы ишлей, къайсы ишлемей герек. Бирисине до свидания дейсен. Гьали Абубакар асгьаба айта. Мугьажирлени, Маккадан гелгенлени жыйып, олар Аллагьны ёлунда жаны-къаны булан, Пайхаммарны артындан тюшюп, саллаллагьу алайгьи ва саллам, динни гётермек учун жаны-къаны булан олар айрыча бек айланажакъ. Неге? Олар гёрген кёп муъжизатланы, кёп аламатланы Пайхаммарны янында туруп. Оланы айрыча жыйды. Ислам динни керпич-керпичи булан жыйып башлагъанланы. Оьзлени тери булан, къаны булан, гёзьяшы булан. Экинчилей де къайта жыйды Мадина агьлуланы, ансарланы. Олар да Пайхаммаргъа кёмек этген, якълагъан, сакълагъан гьар бир яманлыкъдан. Аллагьны душманларындан дав этген кёп давларда. Оланы айрыча жыйды. Уьчюнчюсю, бу авлакъда тургъан халкъ булар чы, бираз къыйынлыкъгъа да, иссиликге де, не затгъа да чыдамлы. Гючлю, савлукъ якъдан да. Оланы да айрыча жыйды. Къарагъыз, бир дагъы зат. Дёртюнчюсю, бир дагъы, аскерни ичине къошду къурра деп айта. Къурра — Къуранны арив охуйгъан гьафизлер, тавушлар тюгюл, а тюз охуйгъан Къуранны, гёнгюнден билегенлени. Оланы бир заманда да давгъа, затгъа къолламай деп айта. Шу башлап айтгъан масала йимик, ата-ананы айтгъандай. Олар тарыкъ динни дагъы да юрютмек учун, алгъа йибермек учун. Оланы да къошду. Гьали къарагъыз, бир дагъы зат, кёп бу жагьил тайпа гьали, бу динни тюз англамайгъанлар бар кёп. Я оланы баракат боламы, адамлардан баракат боламы, я да шайыхлар неге тарыкъ, алимлер неге тарыкъ, илму китапда бар, интернетде бар деп айтагъанда, шу затгъа тынгласагъыз да гёресиз. Сумма замма илейгьим аль-бадрийин. Бадру къазаватда болгъанланы да къошду дей. Не затны англата Бадру къазаватда? Неге англата айрыча Бадру къазаватда болгъан асгьабалар? Олар айрыча, олагъа малайиклер де къошулуп, Аллагьны янындан Къуран аятлар да тюшюп, Аллагь шагьатлыкъ этген асгьабалар. Бу да, о да бири болуп болмай. Англата тура, булар башгъа адамлар. Бир яхшы адамлар. Ла астаъмилу гьазигьи нухба мин сагьабати Расул. Буланы мен къолламайман бир затгъа деп айтды. Аскерге, давгъа гийирмеймен деп айтды. Неге? Неге гийирмей? Башгъа булар гьафизлер тюгюл, алимлер тюгюл, Къуранны гёнгюнден билип, Къуран яйгъан адамлар. Просто адамлар давда ортакъчылыкъ этген. Ай, баракатлы адамлар. Ва иннама астабкъигьим ли салигьил аъмал деген. Мен шуланы яхшы амаллагъа къолламагъа сюемен деген. Ай, ичи имандан толгъан, инамлыкъдан толгъан, не ишни тапшурсанг да, не ерге салсанг да, дюньяны байлыгъы да, дюньяны малы да, шуланы алдатмай, шуланы сатып алып болмай. Амма бу Къуранны биле буса да, нече илмуну биле буса да, булар Аллагь шагьатлыкъ этмеген, булар олай даражада тюгюл. Булар бир хазна уллу. Къарасанг, мен шуланы дей, дагъы да сонг айта. Фа инналлагьа таала, ким айта муну? Абубакар асгьаба айта. Аллагьу таала, табарака ва таала, къад ядфаъу бигьим минал балаи. Шу адамлар, Бадру къазаватда болгъанлар болмакъ булан, арабызда Аллагь бизден балагьланы тайдырма бола. Гёрдюнг? Шоланы барлыгъыны себебинден балагьланы тайдырма бола. Аксара мимма яъти ала айдигьим минан насри. Буланы къолундан, булар ортакъчылыкъ этип, дав этип болагъан кёмекден эсе, бизге оьтмекден эсе дей, биз билмеген кёп уьстюбюзде гьали Мусайламат да балагь чы булай алгъан заманда. Ёкъ ерден мен пайхаммарман деп, нече уллу балагь болду. Шолай балагьланы Аллагьу Таала, шолай адамлар бизин арабызда барча заман, шоланы баракатындан шо балагьланы тайдырып къоюп къойду. Муна шолай гьар дарсдан биз англама тарыкъбыз. О ягъындан, бу ягъындан маъналаны бизин интернетден, о якъдан, бу якъдан башыбызны да, яшларыбызны да адашдырып къоймасын деп. Сумма акъада ливаал жайши лисайфиллагьил маслули. Сонг Абубакар асгьаба берди башчылыкъны кимге? Халид бин Валидге. Аллагьны къылычы. Башлап Икриманы, гьали Халидни салды. Илтакъал жамъани ала ардил Ямама. Къайтарып шо Ямамат, шо Мусайламатны топурагъында мусулманлар да, олар да жыйылды. Фасаффа Мусайлима жунудагьу биакъра ва жаала вараал жайши ан-ниса. Мусайламат оьзюню аскерин жыйды деп айта. Ва гючлюлерин алгъа салып, артгъа къатынланы ва яшланы ва бары да байлыгъын да салып. Бар гючю булан о да онгарылгъан. Неге? Давдан эргиши къачма сюйсе, артда къатынлар бар. Къатынларыгъыз пленницалар болажакъ мусулманлагъа. Яшларыгъыз шабайлар болажакъ. Акъчагъыз бары да гетежек. Уже урунгъанбыз, ахырына чыкъмасакъ болмай деп, шунчагъа да шолай къатып тургъан. Экиси де онгарылгъан, бир-бирине гючлю кюйде урунмагъа. Экиси де гёре дей гёзлери булан шу давда, я да биз фана болабыз, я да олар фана бола. Я да оьлебиз, я да къалабыз деген дав. وقف شرحبيل بن مسيلمة الكذاب. Шу Мусайлимат деген ялгъанчыны уланы туруп, халкъгъа сёзге уста яш болгъан. Сиз давну адамларысыз. Сиз, бизин къавумубуз булай, бизге гележекде булай болажакъ. Бугюн ревностный гюню. Ай, къатынларыбызны, яшларыбызны саламат этейик биз. Ва гьамиятны гюню деген. Оьзлеге ян тартып, оьзлени сюймеклик. فإن هزمتم, эгер утулсагъыз, шу къатынларыгъыз пленницалар болажакъ, къызларыгъыз да, дагъы жаныгъыз, къаныгъыз булан сакълагъыз малыгъызны да, яшларыгъызны да. Ва намусугъузну да, тухумугъузну да. Шу айтгъан сёзлер деп айта, о айтгъан сёзлени барын да язмагъан, шунчакъы гючлю кюйде асар этди. Шу тавдан этилген ташлар йимик аскери токътады деп айта. Шону биз бусурманбыз деген намаз къылагъан адам бар. Шунча сыйлы пайхаммарны къоюп, муна шу затгъа бакъды. وتدفقوا عليهم تدفق السيل. Бир тавдан гелген ташгъын нечик геле буса, бусурманлар да шу кюйде геле эди. Сыпатлап айта болгъан кюйде. فانثنى صف المسلمين هزيما. Бирдагъы керен бусурманланы аркъасын сындырды. Бир тамаша къазысын ичип бола. Шу аскерни къайтарып тозду деп айта бусурманлар. Ана ойлашып къара. Ва Икрима, олар утулуп гелген мусулманлар, сынамса бираз. Халид бин Валид бир де утулмайгъан адам. О да утулуп гелсе, шунча аскер къурулгъан заманда да нечик болажакъ? وأزيل خالد بن الوليد عن فسطاطه. Халид бин Валид давну юрютеген, башчылыкъ этеген узун палаткасы бола чы. Шондан да къачып артгъа тайды деп айта. Гьатта Халид бин Валидни къатынын да пленницагъа алып гетди деп айта олар. Умму Тамимни къатыны болгъан. Халид бин Валидни къатынын оьлтюрме сюйген, нечик де шоланы арасында Халидни бир танышы болгъан буса ярай, Халидге гьюрмет этип, шу къатынгъа тиймегиз, магъа абур этме сюйсегиз деп, шону къатынын оьлтюрме къоймагъан. تلقى خالد الصدمة رابط الجأش ثابت الجنان. Халид бин Валид шу болгъан ишден, деп айта, бир де сынмады. Нечик бола бир адамлар? Оьлтюрсенг оьлтюр, амма къоркъмайман дей. Я да айтмайман дей, я да этмеймен дей. Халид бин Валид шолай адам эди. Муну юрегинден авлатмады ва сынмады. ذلك لأنه لم يخامره شك في نصر الله. Аллагьу Таала оьзлеге кёмек этежек, бусурманлар утажакъ деген шеклик гелмеди пайхаммар Абу Халид бин Валидге. Ва умут уьзмеди Аллагьны кёмегинден. Шо ерде ойлашып, мушаварат этип, дагъы да гелин, не зат саялы биз утулабыз деп. Шонда бусурманланы бир-бирине аркъа таямакълыгъын гёрдю. Олар этер, булар этер деп. Къычырды аскерде: «Гьей, аскер, айрылыгъыз. Билейик, балагь къайдан гелегенни». فجرت صيحة خالد بن الوليد حمية المسلمين. Шонда Халид бин Валид къычыргъан, айтгъан сёзлери бусурманланы бираз ичин къайнатды деп айта. Ва шагьит болмагъа сюеген болду дей. Гёзлеринден перде тайды, женнетни къалаларын гёз алдына салды деп айта. Къапулары оьзлеге ачылгъан йимик. Шонда бусурманлар игитликлени де гёрсетди, тарихде, яшавда аз гёрсетген деп айта шолай игитликлени. وظهر في جند الله. Бусурманланы аскеринде китаплар, кёп китапларда чыкъмай деп айта олай игит уланлар, шонда бусурманлар этген ишлер деп айта. Шоланы башындан бирисинде болгъан шу бугюн биз хабарлайгъан Абу Акъил ал-Аникъи. Къарайыкъ, бугъар не этген экен бу? Къала Абдуллагь бин Умар. Умар асгьабаны уланы хабарлай ону гьакъындан. Озокъда, олар гьарис оьзюню гьакъындан хабарламажакъ чы. Ямаматны топурагъына биз етишген заманда, шонда Абу Акъил ягъли калмиржали, бир къайнайгъан къазан йимик турду деп айта. О якъгъа атыла, бу якъгъа атыла, шу давда утулма ярамасды. Шо оьзюню боюнун биревге тиймесин, магъа тийсин, оьле буса мен оьлейим деп, даим алда турду деп айта. Абу Акъилге шонда, озокъда, алдагъы адамгъа окъ тийди деп айта. Аркъасындан таба окъ тийип, шу юрегине тиймей деп айта. Алып шону тартып, оьзюню шу елкесинден алды деп айта. Дагъы шо дав эте туруп, Абу Акъил гирди, ахыры шо сол ягъындан шо яра къан агъыза туруп, гючю битип йыгъылды деп айта. Гьеч арт бермеген кюйде. Ону биз бусурманланы янына алып гелип салдыкъ деп айта. Дав гючлю болгъан заманда, ва тадаъдаъал муслимун, бусурманлар да къайтып баргъанча, бусурманлар гьеч алгъа барагъан зат ёкъ. Бусурманлар къайтарып осал болгъан заманда Абу Акъил эшитди Бара бин Малик ал-Ансари деген асгьабаны, башгъа асгьабаны эшитди къычыра туруп: «Айна антум я маъшарал ансар? Къайдасыз сиз, гьей Мадина агьлулар, къайдасыз?» «Ана Бара бин Малик ал-Ансари, мен Бараман, Маликни уланы, Мадина агьлу. Гьалумму илайя, гелигиз мени яныма, бир болайыкъ, я маъшарал ансар», – деп о къычырды деп айта. Сонг бир якъдан бирдагъысын эшитди бу Акъил, Абу Акъил, Маън бин Адий деген. О да къылычыны къабын сындырып, алгъа барып урма башлайды. Гьали къылычын сындырдым буса, гьали муну салмайман, гетемен ахырына ерли деп. Ерден атылып къычыра туруп: «Аллагь, Аллагь, я маъшарал ансар, Аллагьдан къоркъугъуз, Аллагьгъа аркъа таягъыз, гьей ансарлар. Ал-карратал-карра, къайтып-къайтып урунугъуз шо душманлагъа. Я ман насару расулаллагь, гьей Аллагьны элчисине кёмек этгенлер, гьали бугюн арт беребиз муну дагъы», – деп, пайхаммарны да гёз алдына салып гелтирип, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шолай къычырды бир якъдан Маън да. О заман Абдуллагь айта, Умарны уланы: «Мен Аби Акъилге къарадым мен шогъар. Баягъы осал, къан агъып ятгъан адам еринден атылып турду», – деп айта. «Фаданавту мингьу, мен огъар барып айтдым: „Гьей, не сюесен, агъам?“ Факъала: „Я, сен эшитмеймисен мен не сюегенни? Бара къычыра, чабыгъыз. Бир о якъдан Маън да къычыра, Аллагь, Аллагь деп къычыра“, – деген. «Нечик ятып турайым мен?» – деген. «Я, мен айтдым, – дей Абдуллагь огъар, Умар асгьабаны уланы. – Я, сагъа айтмай олар экиси де. Сени биревню атын да айтмай олар. Олар яралангъан, авруп ятгъанланы айтмай, яра тийип. Олар ансарлагъа айта, гючю бар, гьалы барлагъа, олагъа айта, – деген. – Олардан мен, мен бириси», – деген. Бу Абу Акъил айта: «Ансарлар деп айта чы», — деген. «Мен де ансарман чы», — деген. Онда яралангъан, яраланмагъан деп айтмады чы. «Эй, ансарлар», — деп айта деген. Ай, Мадина агьлулар. «Мен де Мадина агьлуман. Шолардан бирисиман», — деп. «Ва инна алайя ан ужибагьума». Магъа борчдур деген, шолагъа жавап бермеге деген, экисине де. «Валав хабван», сюйкелип бассам да барарман шоланы янына деп айтды. Сумма тагьаззама, шондан оьзюню гючюн алып, гючюн жыйып, къылычын да алып онг къолуна, ва жаала юнади, бу да къычырып башлады оьзю дей, Абдуллагь шагьит болгъан бу ерде. Я лал ансар, карратан ка каррат Хунайн. Гьей ансарлар, Хунайн къазаватда нечик чапгъан эдик, шулай чабайыкъ деп айта. Хунайн къазават не къазаватдыр? Шулай бусурманлагъа, пайхаммар да бар вакътисинде, Макканы алып, баягъы гьаж да къылып, Макканы алып турагъан заманда, кёп халкъ жыйылып, аскер, эки тавну арасында бусурманлагъа окъ къаратып, къырып алып бусурманланы. 12 000 бусурман бар эди о вакъти. Бусурманлар давгъа чыкъгъанда, бугюн чю биз азлыкъдан утулмажакъбыз, ай, кёпбюз деген. Шончагъа да аркъа таяп бара, бу кёпбюз, биз алдыбыздан азап болмажакъ деп. Шолай эки тавну уьстюнден таба бусурманлагъа атышма башлап, къайсы якъгъа къачарыны билмей болгъан бусурманлар. Уруп да болмай, тийип де болмай. Бир вертолёт барып атышса нечик бола бусурманлар? Шолай болгъан. Гьар нечик шолай болса да, пайхаммар къачмагъан, къырыйына бир нече асгьаба да, бир 100 адам къалгъан деп айта. 12 000 адамдан пайхаммарны янына 100 адам къалгъан болгъан. Болса да, Аллагьу Таала шолай бир аламатлар да, муъжизатлар да этип, кёмек де этип, 100 адамны гючю булан къайтарып утуп къойгъан. 12 000 аскер къачгъанланы 100 адамны гючю булан утгъан. Гьали бу ерде къара, айтагъан сёзню иттилигине къара муна. Адамны юрегин къозгъамакъ учун, шо Хунайнны эсине сала. Шо Хунайндан нечик оьтген эдик, гьали де сатылмагъыз, утулмагъыз, гирейик деп, шону гьар сёзю бир алтын йимик. Иттилик бу ерде. Шо Хунайндан жыйылгъандан янгыдан жыйылайыкъ деп, ансарлар шону гёз алдына алып, барысы да жыйылып, бир къургъашын йимик бир-бирине къошулду деп айта. Ва такъаддамал муслимин ва тафанав. Гьатта акъаму, шо жыйылмакълыгъы булан Мусайламатны аскерин тозуп, шону бавуна гирип гетди деп айта. Фахталатна бигьим нагьну маъшарал мугьажирин. Баягъы ансарланы чакъыра эди чи о, Мадина агьлуланы. Абдуллагь, Умар асгьаба Маккадан гелгенлер. Биз де шо, баягъы олар бек баргъанын гёрюп, биз де шолагъа къошулдукъ дей гьали энни. Результат гёрсетейли деген. Ва азарат суюфуна суюфагьум, оланы къылычларына бизин къылычлар да къошулду. Сумма лахат минни илтифата. Абдуллагь хабарлай. Сонг бирден къарап йибердим дей, гёзюм гёрюнюп. Фа иза, къарасам, шо Абу Акъил инда баби гьадикъатил мавти, оьлюмню баву деп айта. Шо Мусайламатны бавун оьлюмню бавуна санагъан, шончакъы кёп оьлю болгъан халкъ. Шону къапусуну алдына барып оьлген деп айта Абу Акъил. Ятып о ерде оьлмей, шагьитликни сюеген адам. Ва бигьи минал жирагьи арбаата ашара жургьан куллугьа мумитти. Къаркъарасында деп айта, 14 яра тийгенче дав этген деп айта. Гьар яраны айрыча алсанг да дей, оьлтюреген яралар эди. Нече дав этген дагъы? Бир яра тийсе оьлтюре буса, 14 яра тийгенче нече дав этген? Аллагьу Таала шо ерде оьзю гюч берген адам тюгюл эсе, ону билип болмай. Бу да бир аламат бу ерде бар. Фавакъафту алайгьи ва гьува сариъун би ахири рамакъин. Я, Абу Акъилни уьстюне барып къарадым, бу ахыры тыныву бар деп айта. Ва къулту, мен айтдым, я Аба Акъил. Факъала билисанин мултатин. Баягъы тутула-тутула туруп нечик бола, бир гьали битген адам. Лаббайк. Алдынгдаман, не сюесен деп айтды. Арты булан лиманил гьазимату. Ким бар утулду деп айтды. Шо ерде къайгъы шонда. Къул ли лиманил гьазима, я айт, алгъасай шо билмеге, ким бар утулду. Факъулту, мен айтдым, абшир, сен сююн, факъад къутила адувуллагь ва адуву расулигьи саллаллагьу алайгьи ва саллам, Аллагьны душманы ва Аллагьны элчисини душманы да оьлтюрюлдю деген. Оьлтюрюлдю деген. Фарафаа исбагьагьу илас самаи яхмадуллагьа азза ва жалла. Шонда бармагъын гётерип оьрге багъып Аллагьгъа макътав эте туруп, ва юсни алайгьи, кёп терен макътавлар эте туруп, сумма лафаза ахира анфасигьи, ахырынчы тынывларында айтагъан калималарында узатып иман шагьадатны биле туруп, шолай жан бере деп айта Абу Акъил, огъар Аллагь рази болсун, даражалары оьр болсун, я Аллагь. Муна бусурман адам шу хабардан англады, бир заманда да сынма ярамай, сатылма ярамай, къоркъма ярамай, бир Аллагьгъа аркъа таяп, этеген ишин Аллагьны ёлунда этме тарыкъ ахырына ерли. Сонг къарагъыз, Абдуллагь бин Умар дагъы да айта ону гьакъында: «Фаламма удту илал мадинати ахбартул Фарукъа би хабари Аби Акъил куллигьи». Баягъы атасы Умар уьйге къайтгъан заманда атама хабарладым дей, шу Абу Акъил, шу башдан башлап, шу нечик айлана эди, нечик яралангъанда турду, къоркъмады, айтгъан сёзлери давну къозгъагъан, шу сёзлени айтдым дей барысын да атама, Умар асгьабагъа. Фадамаат айнагьу, Умар асгьабаны гёзьяшлары акъды дей. Ва къала, айтды дей: «Рагьималлагьу Аба Акъил рагьматан васиа». Аллагь рагьмат этсин Абу Акъилге оьзюню эркин рагьмусу булан. «Фа иннагьу ма зала ясъалуллагьа шагьада». Аллагьдан шагьит болуп оьлмек сююп, тилей туруп токътамады. Шуну талап эте туруп, гьатта налагьа, шуну оьзю алды деген. «Ва лакъад алимту, ва лакъад кана ма алимту». Мен билеген чакъы. Мен билеген чакъы. О саялы къара, токъташдырып айтмайсан чы биревге. Мен билеген чакъы дей. Болду деп айта шу мин ахъяри асгьаби набийина Мугьаммад саллаллагьу алайгьи ва саллам, Пайхаммарны асгьабаларыны яхшыларыны арасындан бириси, ва сафвати атбаигьи, табиъ болгъанланы арасында да сайлангъанлары эди деп айта. Аллагь бизге насип этсин, я Аллагь, нечакъы биз зайып бусакъ да, зайып уммат, хантав уммат бусакъ да, Аллагь оьзюню рагьмусу булан, оьзюню сыйлылыгъы булан бизин де шу Пайхаммаргъа бийибиз саллаллагьу алайгьи ва саллам яхшы кюйде табиъ болгъанлардан болмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Аллагь рази болсун бугъар да ва бары да асгьабалагъа да рухундан. Аль-Фатигьа.